Zrin sin wussan d sin waḍan. Zik ṣṣbaḥ n wis kraḍ wussan, immussa wakal s jjehd, igguz-d yan lmalak zɣ ignwan, isitti ifir zɣ imi n umḍal. Ggwḍn imxaznin rwln, ackin d kra n temɣarin ɣ tassaɛt-an, ẓrnt ifir itti zɣ imi n ifri. Inin-asnt sin lmalayka: Max a tsiggilmt ɣwalli iddrn ɣ gr willi mmutnin? Ur sul illi ɣɣid, hati inkr-n. Swangmamt awal lli awn inna, rad t-in dḥin s gr ifassn n mddn xcnnin, nɣn-t f uggjdi, inkr ilmma ɣ wis kraḍ wussan. S d-kwtint tmɣarin awal-an. Tadggwat-an munn-d imḥḍarn n Lmasiḥ, s d-ibdd ntta ɣ gratsn, ggwḍn bahra. Ɣaln izd kra n rruḥ ayd-asn d-iban. Yini-asn: Ẓrat ifassn-inu d iḍarn-inu, tissanm izd nttan ad gix. Grat-iyi tẓrm, acku ur iẓḍar kra n rruḥ a iṭṭf tifiyi d ixsan ɣmklli-yi ttmnadm ṭṭafx nkki. Ijra kullu ɣmklli awn nnix ɣ is izwur. Ikmml maylli flli ittyaran ɣ ccrɛ n Musa d warratn n lanbiyya. Acku ar ttinin is d-iqqan Lmasiḥ n Ṛebbi a immt, inkr-d ɣ wis kraḍ wussan. Lkmn laxbar-ad kullu timizar n ddunit, sfldn kullu f lɛahd ljdid lli iskr Ṛebbi ɣ gras d bnadm. Kunni a igan inagan f tɣawsiwin-ad. 40 wass a didsn ikka tiɣurdin n ma d-inkr zɣ lmut, ar asn-isawal f tgldit n Ṛebbi. Yini-asn ilmma: Ffuɣat ar ttidum s ddunit kullut, ar tbrraḥm s laxbar ifulkin i kullu mddn. Ɣakud nna d fllawn igguz rruḥ n Ṛebbi, rad tɛmmrm s taḥkimt wala lbaraka. Ra flla takkam tugga ɣ Urcalim, wala kullu tamazirt n Udaya wala Samira, ar tlkmm timizar aggugnin n ddunit. Ɣir ikmml iwaliwn-ad, s a t-ittmnadn ittyalal ɣ lgddam-nsn, aylliɣ t-id tssntl yat tmdlut. Bddn-d fllasn sin lmalayka, inin-asn: Ma sul tbddm ar n-tsmuqqulm ɣ ignwan? Ɣmkad a tẓram Lmasiḥ ittyalal s ignna a ra d-iwrri zɣ ignna. Ddun ɣakudan imumnn, ar ttkkan kraygat mani, ar ttawin laxbar is d-inkr Siditnx Lmasiḥ zɣ lmut, ar ssfhamen mddn mamnk a iffuɣ babatnx Adam aɣaras n Ṛebbi. Ttut tagat n lmut wala tammara f ddunit-ad. Ar tn ssfhamen ula mamnk ad d-yucka Siditnx Yasuɛ Lmasiḥ, yasi ntta tammara wala tagat n lmut. Ijjnjm-ax zɣ lḥsab lli ax-itabɛan. Ar tbrraḥn f mamnk a ra d-iwrri Lmasiḥ ɣ isggura n ddunit, fad d-issnkr willi mmutnin, yawi dids s ignna willi srs umnnin. Acku ittyara ɣ warra n Ṛebbi, rad iban Lmasiḥ ɣ gr imdlan n ignwan, s lqwwa d lmjd iggutn. Ismun ɣwilli ganin win-s ɣ tmi n ddunit s tmi yaḍni. Imma ɣwilli skarnin iskkirn n Iblis, ɛmmrn ddunit s ma ixcn, lɛfit a rad fllasn iḍr zɣ ignwan. Thlk ddunit wala kullu ma stt-issrkan. Ittyawgar-n Iblis ɣ jahnnama ɣ lɛfit lli ur a sar ixsi. Ɣakudan rad bddn kullu mddn ɣ lgddam n lɛrc n Ṛebbi. Rad rẓmn lktub. Wanna mu ur ittyara ism-ns ɣ warra n tudrt, ra n-ittyawgar ɣ lɛfit n jahnnama. Imma wanna mi ittyara ism-ns ɣ warra n tudrt, ra ikcm s tudrt idumn ɣ ignna. Ɣinna a ɣ ra isfiḍ Ṛebbi kullu imṭṭawn. Ur rad tili lmut, wala tagguḍi, wala tiɣuyya, wala aṭṭan, acku ddunit taqdimt ur sul tqqama. Ur rad ilint tillas, acku lmajd n Sidi Ṛebbi a ra iɣ isfyun. Ɣinna a ɣ tlla tasɣart n tudrt idumn, yili kullu ma igan lxir d ufulki. Ur a sar tili tagat wala taɣuft wala lɛdab, acku iwrri kullci iga ljdid. Inna Siditnx Yasuɛ Lmasiḥ: Wanna yaɣ irifi, ad d-yack isu zɣ waman n tudrt bla ifka yat. Lḥaqq ayd awn inix, ɣir imik ra d-wrrix, imbarkin ad gan willi ssflidnin s wawal-inu. Wanna issfldn s wawal-inu, yamn ɣwalli yi-d-yuznn, ra iddr ntta tudrt idumn, ur ra fllas ittut lḥukm, acku izri zɣ lmut s tudrt. Ɣmkad a iqṣad Ṛebbi, zɣ is izwur ar isggwra.